Hello a-rithist, Dihaoine a th' ann, sgioba FèisTV aig a' Mhòd, 's e Dihaoine a th' ann, latha mòr nan còisir. Saoil dè tha a' tachairt. Davy Bogue, agus tha mi seo aig a' Mhòd an-diugh còmhla ri Còisir Ghàidhlig Inbhir Nis. Bha sinn a' gabhail pàirt anns a' mhadainn anns a' cho-fharpais puirt-à-beul, agus feasgar an-diugh bidh sinn a' gabhail pàirt anns a' cho-fharpais airson còisir nan sgìrean, 's e Lovat and Tullibardine a tha siud, agus tha sinn air aig leth an dèidh 4 feasgar an-diugh. 'S e roghainn againn fhèin, 's e òran gu math brèagha, 's e An Innis Àigh. Agus ghabh sinn an òran seo bho chionn bliadhna no dhà ann an Cape Breton, bha an còisir, bha sinn thall siud, agus bha sinn ann an sgìre far an deach an òran sin a sgrìobhadh, faisg air Inbhir Nis ann an Cape Breton, agus bha uabhasach fhèin math an òran sin a ghabhail anns an sgìre far an deach an òran fhèin a sgrìobhadh. So, bidh e fìor mhath sin a dhèanamh a-rithist agus smaoineachadh mu na seòrsa làithean geala a bh' againn ann an Cape Breton a' seinn sin gu muinntir na sgìre sin. Och, mar tha mi an aghaidh do shùgradh, 's cian na tuirseach mi an aghaidh do chùraidh, 's e do ghaol-ràin mise leaghadh, 's an gealladh dìomhair a fhuair mi ògart. Bhuannaich mi. Cha robh mi an dùil ris ach bhuannaich mi. Bha mi dìreach airson a bhith ann a' seinn na h-òrain gu math agus, yeah, chòrd e rium aig a' cheann thall. 'S e deagh fharpais a bh' ann agus bha e math cluinntinn a h-uile duine air an àrd-ùrlar agus 's e oidhche math a bh' ann. So, ach chan eil mi ga chreidsinn fhathast. Hì hò rò, tha mi duilich, tha mi aig nì fo ghruaim, fo thàinig mi cheana, dar as ochd an uach, gun chaill mi air a' pheig a bh' ann am mo ghruaidh, 's an-diugh tha mo nuadh air cuchla. Tha mi aig a' Mhòd an-diugh a' riochdachadh Stòrlann, sin buidheann a bhios a' dèanamh stuthan airson an cleachdadh anns na sgoiltean. Air a' bhòrd, tha an-còmhnaidh na peansailean an seo. Seo rud math airson a' Mhòd, tha daoine a' dèanamh tòrr sgrìobhadh air comharran is puingean is rudan eile, so tha sin, tha na peannaichean againn airson Ceumannan, agus is e Ceumannan seo na leabhraichean a th' againn, an cùrsa airson an fheadhainn a tha ag ionnsachadh Gàidhlig anns an àrd-sgoil. Tha cùrsa againn cuideachd airson an fheadhainn a tha ag ionnsachadh Gàidhlig anns a' bhun-sgoil, agus tha againn leabhraichean Stoc an, aithnichidh sibh an tè a tha air a' chover, bidh i fhèin timcheall a' Mhòid, so faodaidh sibh a bhith a' coimhead a-mach air sin. Ach tha seo airson na bun-sgoiltean nach eil a' dol tro mheadhan na Gàidhlig, ach a tha ag ionnsachadh Gàidhlig mar phàirt de chùrsa an dàrna cànan, no an treas cànan anns an sgoil. Tha mi seo airson pàirt a ghabhail sa Mhòd, tha mi a' seinn còmhla ri Còisir nan GGs. Bha sinn a' seinn airson farpais nam ban an-diugh sa mhadainn. Tha sinn dìreach a' tighinn a-mach à farpais nam fear agus am puirt-à-beul, agus tha sinn a' dol a sheinn anns an L and T feasgar an-diugh. Tha e a' còrdadh rium glè mhath, tha e glè mhath a bhith ann an Glaschu 's a h-uile càil faisg air làimh. Tha am Mòd air a bhith fìor mhath, tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud a bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn fad na seachdain, tha buzz air a bhith ann, deagh bhuzz air a bhith anns an àite. Uill, sin agaibh e ma-thà. Latha mu dheireadh aig Mòd Ghlaschu 2019. Meal do naidheachd, na farpaisich air fad. Chì sinn a-rithist sibh an ath-bhliadhna ann an Inbhir Nis. Cheerio.